Rimchaksotaia changsatai nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon iangni gitalgipa videona. Da·alni videode manderangni jing jeng dake mona. Ua changsatai Balsrang aro Madam Mikkanchini gimin jing jeng dakenga. Case withdraw ka·na man·jawa, case compromise ka·na man·jawa ine Sir Timothy-ni aganani gimin. Saobarang aganenga tangka bang·gipa amgen. Saobarang aganenga tangka bang·oba chejawa. Indide badiagipa kakket ong·a? Na·simang chanchinibijok. Anga ukon na·simangna bon·chote aganatna sikenga. Namedake knae ra·rimbo. Saobarang tangkachi amgen ine ingiparangna anga aganatna am·enga. Tangkachi maikai amgen? An·chingni Indian Constituency law-o an·chingni Indian a·songde democracy-ni a·song. Na·a bilsi 18 ong·ahaon India-o na·a citizenship-ko man·aha. Nang·o jedakgipa right-ko dakna, chakatna nang·o bil donga. Uno pangchake an·ching ka·ja ong·ode, dakja ong·ode, an·chingni democracy law-ko pe·gipa mande ong·gen na·ba saksa. Jeko na·a ong·nikja, jeko namnikja, dal·batgipani kosakoba ong·bo, chongipani kosakoba ong·bo. An·chingni Indian Constituency law-o democracy-ni aino pangchake an·ching ong·nikgijako jena, daknikgijako jena right dongchongmota. Uni gimin tangka paisachi amgen ingiparangde, uarangde an·tangtangni India a·songo songdonggiparangko gualesa ia kattako aganenga. Tangka paisachi amgen ia katta banoba maiba ong·a, chongipa case-rango ua cha·uana, mai dakana dakgiparango joknaba donga. Indiba democracy-o pangchakemana agangipa kattako ra·baemana jera ra·grika ong·ode, badiachipak katta batanga, badiachipak katta over ong·emana attack ka·e agana, uko nigen court-o. MGS Mikkanchini ua Balsrangni agangipa kattara dugapilangjokma court-o ukoba nigen. Dugapilangama dugapilangja. Bini Sir Timothy-ni house-o leak ong·gipa kattani giminsan public-rangna social media-o introduce ka·ama ba talate on·ama, ma kattako taridapemana kattako edit ka·pile, bian diniba na, bian diniba na ingipa kattarang dongama, ukoba nina nanggen. Uko niosa amgen. Angan din ni din jachim, din ni sanachim, iko nisong indinimana taridapatjok ina ong·ode, taridapgipa video-rangko, taridapgipa bisongni voice-rangko court-o check ka·gen. Check ka·esa bini leak ong·gipa kattakoan aganama ba una bate voice edit ka·jokma, bini kamrangko nigrike bini leak ong·gipa kattarangko knarikemana katta bang·en taridape aganatjokma uko court-o nigen. Bini leak ong·gipa kattani giminsan public-na social media-o aganparakata ong·ode, public-de gimikan bini house-o agangipakode nikde nika biben. Anga support ka·na man·jawa, I cannot support ingipako gimikan nika. Iani giminsan tarianga ong·ode, MGS Mikkanchi aro Balsrang. Anga bisongna chake aganatjaenga, indiba bisongo right donga, mainanoba an·chingni democracy law-o right to freedom, right to speech, right to fight ingipako pangchake. Katta edit ka·ja ong·ode, bini leak ong·gipani giminsan agane manderangna knate on·asan video-ko taria ong·ode, mamung dakeba galonako man·jawa Madam MGS aro Balsrang. Indiba tangka paisachi amgen ingipa ia kattade right ong·ja. Court-oba, court-ni kosakoba aro court donga, bisongko bichal ka·nakoba, bisongkoba justice dongasa. Uni kosako re·rurangna nanggen. Angni nikaniode ro, na·songni nikanio mai dake nika, anga indake dake nika. Mainanoba an·chingni Shillongni High Court-rang gus cha·naba donga. Na·songni miksongani indakgitasa tangka du·jokode bisongkon amna cholon aigen, mainanoba Sir Timothyde MLA-sa, tangka bang·ani ha na·songa tangkachi amgen ine aganjokana. Indiba right-ko, right-na maibakona ong·ode, right-kona ong·ode badia amgen chanchinibo, da·si angni agangimin gita kattarangko over ong·e mana kattarangko agrepile taridapata ong·ode. Madam MGS Mikkanchi aro balsrang jerang Sir Timothy-na bebean jeko demand ka·a, 100 crore-koba gamna nangao ga·aknaba donga. Katta edit ka·gija, bini house-o leak ong·gipani giminsan public-rangna video-ko taria ong·ode, democracy-o pangchake, right to freedom, right to speech ingipana ino pangchake bisongkoan angade right ong·e nikde nikaia. Indiba misam misam kal·e rona bijoka. Misam misam kal·e roa gita dakpilenga. Dilgipa saksa ong·e iako agrepile jatska aro gipin jatrangna jatska ska chikgrike mesokanira on·tisa right ong·ja. Anga kema ka·na man·chongmotjawa ingipako agananira on·tisa angni gisiko suk ong·gijanirang donga. Mainanoba na·simang dilgiparang ong·e mana chonchongipa public mandeko indake dakgipa kamrangko ka·a ong·ode an·chingni jatde ja·mano una baten dal·bea ong·gen. Dal·begipa obostarango ga·akgen. Uni gimin mikkangchi indakgipa kamrangko ka·nabe. Kema ka·grika ingipa, chakchikgrika ingipa a·songko nitoata. Kema ka·grika aro chakchika dongjaode an·chingni a·songara bilongen ong·siaona dakgrikdinggrikari, su·grikari donggipa jatskako skango agana gita, jambini agana gita, songskani mandeko sko sotana, sko bang·e man·gipa saksa mingsingana. Kes ka·rurugipa mandeko da·ode mingsingja. Lekka pora donggipakoba mingsingja. Indiba namako dakgipakosa mingsinga. Jatko kema ka·na man·gipa, jatskana namako dakna man·gipa mandekosa mingsinga, da·oni chasongde. An·chingni jat chonbegipa jat. Population dongsranggija, batgipa nima maming golani dongja. Ia indakgipa an·ching A·chik jatrangan population dongsranggijagipa, jawar rim·krebeto bi·chepcheparinagipa jat ong·e. An·chingde jeljani giminsa gipin jatrang gita population ong·jani giminsa ia rim·krebeto an·ching jatde ine aganengane. Anga jatskako, an·chingni jatko chonnike aganjaenga. Indake dakgipa mande ong·e, jat ong·e, chonbegipa jat ong·e mana ku·monganiko nangrimaniko ra·bajaode sawa nitogen gipin jatrangde. Nang·ni nokdang chonbegipa nokdango sakgni sakgittamhan ong·gipa nokdango pagipa aro ma·gipa degipa ia sakgittamhan dongeming nokdango salantin hala ong·akode manderang nidika. Indake dakgipa kamko ka·panabe, na·aba dilgipa ong·e mana. Sir Timothy nang·koba anga ka·sapae indake dakgipa kamrangko name chanchi, background ong·e chanchi mana kam ka·pachina ine mana mol·mole ia video-ko anga iano dontonga. Nisoenggipa aro sakantikon ia video-ko share ka·pachina. Aro saoba mande gitalgipa ong·enchimode angni channel-ko subscribe ka·e mana dakchakchina. Anga ia video-ko iano dontonga. Nisoenggipa sakantikon mitela.